Neho dami anak. Ma, toe keta ma capa pecing dami ta. Jadi ya, tegi keta dami kali ga. Ite ming nai ngalis tuka ngengga. Ite ming te tegi, ami te tei. Laning capa husur lumpu koe gami agu se ipar. Ise koang agu se anak wote gami. Ho'o ata husur lumpu hamar manga dami. Haeng ka. Haeng ka de palak na. Yo, neka koe toto nomor te baca angka. Ema, hitu. Ho'o koe ya, kala koe ba dami. Yo, oke. Yo. Jadi ya, hitu kin bo, olon bo, lut ta adak kut ta dedek wene luyo ba. Iyo. Kut ta rojok tombo agu dedek wene luyo. Ai poli bo baro sala yo lite. Go'et agu durit lite bo poli taung lite tombo reni. Kut ta pecing taung sangged reki, bae taung sangged ase kae, mo pola wado ne te mo tana lino ho'o ce'e tana Manggarai ho'o. Poli one mai baro sala ho'o ge, apa beli ma hitun kole? Itu bo urutan tahapan selama. Apa istilahn apa sang? Ngo naring lembak. Cara naring lembak. Tombo ke hitu kalau tidak. Terima kasih ya si. Ai poli ning lite bo idep ngasang mene baro sala. Jadi ho'o lite ga babak te suan ho'o ga kudut ngo redang te suan. Redang te suan. Redang pertama baro sala. Redang pertama baro sala. Jadi ya redang te suan ho'o dite ga kudut ngo naring lembak. Jadi one naring lembak ho'o ite, cas jadi remai'n mai sua jalang baro sala. Baro sala hio bo kamping te can bao memang kin cake salang weang ngong tu lut salang manga. Ata poli mang kin cake salang weang. Yang kedua bo dara watu ke mbaru betung weru. Ca kali ngo one apar ga redang te suan ga, tujuan kut mi angka pe'ang bone. Itu du ngo one apa ngo naring lembak ho'o ga atau ngasang apan ga koen ga, naring lembak ho'o ga atau ngo kempu. Oh, kempu. Ngo kempu itu ngasang. Atau bisa laku gi londang. Ca oto keri ite. Oh, bo atau bisa me one angka ya 30 orang. Lah aku. Yo, ai siap can lah itu ngo mi angka pe'ang bone. Lah ya naring apa ngasang. Manuk ki lo hitu ki. Te gitu. Wa'i pat itu ki. Wa'i pat. Ai hang ise tua, hang ite. Ite hitu ca oto ada pak 30 orang itu. Leka me lebih me 30 dah, te pot kole ca yolo. Co'o sebelum ngo hitu, cala manga ata yang ngo'n pa ya, semacam utusan te kabar nggo'o e cai hitu ke? Oh, poli ato mono du baro sala hia. Ya tu poli pe baro sala. Pentok sa tura wulang. Tura wulang pasang tanggal. Pasang tanggal. Iyo. Itu emang perlu apa? Londang ki. Londang te ga. Bisa ba ga seng dite 50 juta. Ata pas nga lorong ruku ho'o ga one apa, le gula, leso ko le wie ata pas? Ata pas ruku ho'o ata pande dite ya lemak le wie hitu. Lemak ni cai ki, lemak. Porong olo ite koe manuk ngue tara lobo bubung. Troang. Oh, gitu. Manuk me pa me tana. Bisa ita mene jam itu. Ya jam 6 sore ga. Oh, itu masuk ga? Masuk ga. Inung kopi agu ise ya bone hitu ga. Du pertama nitu ngo apa hitu ite ga pu'ung tombo one redang suan ho'o ite ga. Neka keta hemong agu mamur lite. Olo co'o di hitu ce'e, olo ris di si ko, olo ris di si ko. Ko toe di ris biasa tapi teti apa. Oh, ris biasa. Ris biasa. Anak hitu tu cau di ni. Poli hitu lite ga itu, teti tuak ris lise. Lobo tuak liha si na mai ris ite ga, anak. Jadi ya woko ho'o ga dia pas tanggal ya remo leso tangku ra'ut. Ole nu hami manta emas ge agu ise inas. Bombong nu wela loko me dami, rangkang nu wela lada. Nu jeng koe nu tendeng tuka mese. Ai hitu keta pa ata mesen te porong rinca tau ngasang ata tu'a. Nu pecing le weta mancawa. Tara nggo'on wale tuak ho'o wa lami ga. Ite anak, aram nggop tite bo ge masa leso. Cai mane hio bo ga. Mantang manga ngasang nggo'o me bo ga lolong wero ho'o imi wae bajang. Manga ngasang toso agu tondek lata one salang tua ita le meu. Ho'o tuak le me kudut ta potol weronco kaing damis bal wembang. One waes lau da, one lesos sale. Porong mai kali ite ga, porong ite nai ngalis tuka ngengga one adak pande pulau galo dite. Pulau galo. Pulau galo. Te can hitu tuak ho'o lami tombo na te kapu keta naka raja kapu wa'u lami meng, lean, kesa anak. Mese ite po ami a emas. Mese ite po ami a emas. Tara nggo'on, ho'o tuak lami kapu ite. Agu masa leso hio. Pande potol weronco sio weli te gosi. Sehingga ise ga menjadi sah. Co'o kalimat terakhirnya, anu, mai reweng itu? Jadi, kalimat terakhir dise itu. Ma, jadi neho tombo dite, kole ami, kole anak dite, jadi naka neho wua pandang lami, kapu neho wua pau lami, pola te goma, kapu te pa'a, ai rewan dite kapu ami, ma, mesen, Jadi, ho'a cewan kole lami tuak. Itu one mai apa, Bu? One mai anak wina so. Anak wina so. Oh, gitu. Ai tuak dise. Oh. Le seng dite apa. Oh, cewan. Cewan ho'a langsung amen apa. Ho'a bisa gitu. Bisa. 50 ko 100. Oh, gitu. Ya, standar bo ga. Tuak robo dise cewa. Ko serigen lah. Aya, so'o uta ite. Iya. Cuma apa. Ho'a langsung. Iya. Gitu. Contoh dia reweng apa ku? Reweng apa ya apa? Atu ini, oh, iya, ada. Ris kan itu, oh, ris poli, adat, ris adat. Yo, kapu ho poli, itu tiba sih tanggungan wali anak ga. Jadi ya, begitu apa sih ga, girang dite ga, sambung dite poli. Oh, ya, poli sambung. Wale apa hio, kapu poli hio. Ya, wale kapu agu naka, apa, tuak apa dise, ris ite, agu tuak kapu. Teci dite kole seng dite ga. 50. Nia, nia, berarti ya, olo wale di kapu itu po seng wae lu'u. Olo wale di kapu. Atau olo seng wae lu'u. Anak tanjuk inung kopi. Oh, kalau olo seng wae lu'u itu po wale kapu. Nia ata pas? Olo hitu meng, pertama meng hitu di ke wale ris, kapu meng, ris, wale kapu. Oh, wale ris. Toe ma pengaruh tong babang ise empo. Oh. Apa na tombo wae lu'u, apa mangkin cake, sa hio po jadi cas nitu. Poli bo wale hio gi. Poli wale tuak ris ga. Kole sekolah ya apa? Ai ma apa ni, ata cau ulun. Ma ata cau ulun. Oh, kole dia tu kau. Tara nggon. Tei lihia 50. 50. 50. Cor, reweng itu lite go'et. Iyo, ema. Jadi ma aku ya reweng dami anak dite ema ga. Iya. Aya rantang kepora raci, reta cepa. Rantang kanta ngawas, saen tuka. Tara nggon wali, ema. Ami, ho reweng dami, kudut pecing agu mopo. Bae lise ema ata lopo, lise ende tua lopo. Eta data ngaso, wa data cucu. Inewai ata rona ata poli poto le Mori Wowo, benta le Mori Dewa. Dami ho seng wae lu'u dami sise. Rantang babang agu bentang. Nuhu mai dami de, eme inung lami kopi tong ga, toe manga co'o-co'on. Neka ngentung, neka ngentung bara, ngentung tuka, nombong bara. Rus ute muntung hang. Neka kanta ngawas koe, neka manga ngasang reta cepa pora raci. Ngo nombong bara, ngentung bara nombong tuka hio. Wih, seni betul nih. Porong ise empo pecing lise. Hang lami, inung lami, toe muntung hang rus ute. Ho'a wae lu'u la. Oh. Te 50. Tiba di ho gi. Tiba lise ga anak rona so, nama te curup, ai poli pa bentuk jubir. Len kole lagi. Ai tuan ga wali anak. Yo. Aya senget di kali kaeng agu ini. Kitu kinda. Oh, itu kinda lagi. Kinda. One latang di situ paham bo. Baik, Contoh go'et hitu. Go'et misalnya. Mone latang hitu nama. Yo, anak. Tara nggo'on wali ga ya, ngger ce'e ite lut di kali ga. Senget agu pinga, agu denge sia. Oh, hitu dia, betul. Siot pa'ang be le. Paling nggitu wali ga. Mai wa sangged ata pa'ang be le ne me kilo mese dami o. Ite. Neka babang agu bentang me. Iya. Dami o de liup lipur, rintu sa'i, lonto torok dami, loce neki ne de ho'o. Toe manga agu ta apa ta. Pande beka agu buar. Pande ya beka agu buar pula gua loho'o. Porong neka ngai le meu gurut ngasang ga ta'a wa reha eta, ta'a wa reha eta. Atau neka nai meu gurut ngasang ga doles ata koe, lucas ata tu'a. Ngong cumang dungka pala cala. Nah, neka lores ata koe, ngasang natas lawang neka cumang dungka pala cala. Meu de ata kolong pande wiang gerak. Porong ga apa ata tegi dami, neka koe tegi dami, neka rengit sela anak so'o. Tegi neka rengit. Tegi neka rengit koe. Tahu ni warga antang kan? Poto neka do'ong. Tawa kali maganta, reges di mariki. Renceng ce reje lele, rancang cama tawa cama. Ai, porong anak ya, reme sontolero. Porong manik pede ke wa me. Oh, ya, so. Lonto pede. Lonto pede. Manik lerem, manik lerem me lonto pede. Manik mata. Manik mata me lonto cama. Hitu ata tegi dami kaeng kami, memang tu'a de lopo. Te pa'ang be le. Hitu pia pertaman ga. Ho'o, apa? Ho'o. Poli tombo ge. Poli, wale dise po hitu le mai. Ce'e apa sih le mai? Ce'e kopi ga. Itu bawa ganda ge. Ganda ga, inung kopi ga. Luar biasa. Hang kue serabe ga. Apa sih? Kue serabe ga. Kafe serabe ga. Kafe serabe. Ah, kopi ga ya, sombi. Sombi kopi ga. Luar biasa. Hitu de poli ya inung ga, banak ga poli inung. Yo, ite jan anak no mai titi tuak le ya. Tuak le. Jadi lor ge tombo dite bo. One mai. One mai. Di sini tapi tahu. Inang amang. Ya, inang amang. Tongka sina mai. Yo. Lor tombo bilang, yo. Jadi bo ga lor tombo dite bo lite ga. Jadi awek pali salen bo ga, anggom pali awon, ces pali led. Nah. Jadi siot be lau bo ga ce tau. Tara nggo'on wale. Ole. Aya. Lewen ge wie hitu. Tara nggo'on wale. Ole, anak. Jadi ya, neho dami ya emas bali. Apa kat ngisut, poli bantang du wangkan. Bantang du wangkan dite ne bisa rojok, nejung cama laing. Hitu tara nggo'on wale anak. Bo bae liha, landing hitu silat lidah apa diha bo. Lomes tu tombo. Lomes, ya. Baca wiwir diha, wiwir watu lomes. Jadi anak, neho dite o, angkos kat liha. Jadi duhu cai dite, duhu kole dite diang ga. One lonto, mai ne mai duhu cai, duhu kole. Ole anak. Inung kaut te, hang kaut. Jadi tombo kaut kali ga o, pande ya 100 juta. Oh, bevak mungkin dia. Bevak. Bo poli pecing ya, tukar pikiran sekali 50. Lah kempeng 50. Ite aku lihat. Dihan 5 ga, dite 5 na. Atau misalnya 10 juta. Iya. Tombo lebih tamba. Ho'o de ata nomor de. Tongka ya. Ho'o ata tiba angkan ne apa ho'o bo. Putus. Apa hitu mu ili aya jomel. Hitu mina jomel. Ita bo salang. Landing ko kat liha ga. Hitu bae. Kepok hitu. Pande deng siot 50. Paling apan tong ga mora song 25. Berarti 75 ke gua tombon hitu. Harat lema. Nggitu liha. Hitu de nggo ema. Bo, reweng dite, hitu wale dite pe'ang mai nggo. Ema, neho tombo dite hio pa, serong agu mbate, ceki agu wura eta main. Jadi tombo dite, sangge ya, nggo'on ga muntung poco, renco poco le, muntung tacik si. Wih. Bekang batang lembang. Potol ros. Bang, lama belajang, iyo. Bae, bae, ajo ge. Kalau cuma teko. Apa muntung poco le? Jadi ya, bo ga reweng dite. Renco poco le, hitu ite kae. Jadi bo reweng dite ema, iyo, hitu muing serong agu sake, ceki agu wuran, apa ite main, ata tu'a hitu. Jadi renco poco le, muntung tacik sili. Landing dopon ema. Jadi ya, ami anak kat ta ya, tuka kuhel, bikin dia bia leap memang. Ema, anak, ema, tuka kuhel dami anak, nai sempet. Bole lo kami. Haeng dau la bo, haeng ambe sali. Poco peneng le, tacik meti sili, awang ne eta. Landing dopon balik. Deko keot kami, deng pempet. Keren e. Deko keot kami anak, deng pempet. Neho reweng dasepitek. Jadi ya, le 20 koe ta. Wah, ketemu ni hae. Dari 100 yo. 20. Ai hitu ata rona kode. Teka ai mau pas 20. Ata singa te pulu ne ise situ, iyo. Ini kan bermain untuk seni ke, ada rata botol, lo tua bon. Iyo. Conda, jarang conda ga. Jadi, ata ya, mat mat lo tombo katong go. Cangking pake ya, rukus mu rukus. Jadi, manga ata cican kole. Anak ami, jarang conda. Nah, pas 20 ya bo? Jadi ya 20 ya. Jadi ya, na wali ya 20, hitu angka. Jadi ya, mai ya dia kata. Jadi ya, ai tombo so pe jadi. Toe perlu guru ta pa. Tawar. Nggo'o kole ta kimpal ne. Tombo pulo galo hitu pe ngasangn. Nggo'on ge, jadi kut pande tung maci manga lere, acer nao wase wunut. Wale kole liha yang main. Ema, jadi rantang keta pa'u wa tana reweng dite 100 hitu. Na wa nte 100.000. Ko pa narong kecing di, ti seng koe so to. Bao lite nama 20 angkan. Dihan rengkat ne nia udah apa, one weru apan kole 100. Dite na one weru kole mengaku 20. Landing tei lite ata ya nyatan ga weru 100.000 saka tombo hio. Jadi ya, boto kalimatn ga, boto rantang pa'u wa tana. Pa'u wa tana. Ema, rantang ki pa bae pa'u wa tana le reweng dite. Jadi toe manga pa'u wa tana pekeng pa. Ho'o 100. Dopon kali ami anak. Jadi nuhu reweng dite ema, ai denge ta te denge wanang. Ho'o reweng 100. Hitu saka reweng hitu. Hitu de kawe lite kae mati de nggo'o. Jadi nggo'o badan ta, bae lise mas, nggitu cica-cica lonto leok lite kae. Apa nia mata cica nggo'on le. Cala made rewung ne telu ta, usang ne sua. Memang nggusu ne telu e, usang ne sua. Muncul ko pepu ne telu one diskusi bo pa. Tapi hitu kalimat ga, memang janji ya ata poli reke. Reke neka kurang kole. Eme kurang berarti toe, weho waron kurang hitu. Antara dute pikiran pasang tanggal yo. Jadi tentu ata poli jepek situ lah. Hitung kat sekali pak 50 juta sot poli apa juga. Jadi ya. Hitu terakhir. Apa? Benta ata cau luni di seng mai. Cola kalimat te go'et dua, serahkan seng situ ta. Ma, ya hitu serang. Yo, ema. Nuhu dami anak, ema, toe keta manga apa pecing dami ta. Jadi ya tegi keta dami kali ga, ite muing nai ngalis tuka ngengga. Ite muing te tegi, ami te tei. Landing capa husur lumpu kae gami agu ise ipar, ise koa agu ise anak wote gami. Ho'o ata husur lumpu hamar manga da. Haeng ka. Haeng kali palak na. Yo, neka koe toto nomor te bacang ka. Ema, nggitu. Ho'o koe ya kala koe ba lami. Jadi ya, mai hitung dise ga. Nggo'o wali anak ga, ai mbi behar ga. Nama ba koe dulu ngat apa hitu. Sengaja. Hitu komentar dise kole main, eting se koe pande wanggan de anak. Ole, neka pake baskom ta wulang mese apa. Le baca wacak seng danak so. Kali kut nggo'o ga, coko le karet pongo. Stepping ko kandi na'a ga. Kandi na'a. Eme 50 juta. Apa ge? Ita hitu lite apa ge? Anak wina ge. Nge ema, jadi ya ho'o serang tambi bega ro. Ma kole apa? Go hitu. Yo ema, lut kandi na'an apa koe so? Kala koe so. Eme 50 bae ya. Oh, 150 lite ya kandi na'an. 100. Nah, nuk dise. Te caku kole dise. Ai ho'o ka kandi na'a. Manggarai. Iyo. Luar biasa ya. Luar biasa ya kae, penjelasan itu saya rasa rapi tu'ung keta, ada tongka ya, tongka one lutur naring lembak bo hitu. Yo, naring lembak. Redang te suan. Redang te suan. Kudut haeng le apa. Olong ke kole lite ya, poli hitu ga, poli taung. Poli taung. Apa bole mai hitung kole ke, hitu poli manusia ca mongko. Ya, jadi ya bagal ya. Bagal ya, hitu asi koe di ite, apa ya, kita rehat ya, rehat, rehat.